Matou nei ko te kāiga o Lupetoga tenei, tena mātua ko Oli. Tenei matou e fai matou mea kai konei a Tomasi mo Ituaso. Konei tenei te matou lomatua loa koi toe mai tenei, ko Sina. Ko ia loa nei e matuatua i te matou kau kāiga tenei konei. Ko ia e fakamatuatua nei ia matou. A konei e paeaki mai nei, ko kāiga katoa loa o matou, avaga a matou tama mo lotou avaga, ia matou tama foki konei, Samalisi. Konei e nofo katoa loa i te kāiga tenei o tatou konei. Tamaliki tagata kolā koi tolo mai ia Sekeiko, ia nisi tagata matuatua matou kolā Safusi, kolā e valu a lolo mai ko Samelika. Konei matou e te kāiga ko Lupetoga, tala e nofo loa i ko ia Tenoti. Tolasi te fia fai ki a Kaleia, ko tuli mai matou, a ko nofo loa i ko loa ia Tenoti ke fai ana mea. Ka oti ko tuli mai Tenoti ko au e ki konei ia matou. A konei loa matou e fai e mu mea a Oli konei ia Ituaso mo Tomasi. Ia kati kona mu pati mo mu tala te matou kau kāiga tenei. Ia Puanea tena e nofo mai te pou. Ko Tiakine Silo. A ko matou i konei ia mea nei ko mea te avaga a te tala mo mo Melipa, tama a Polo mo Lesiala. A ko tama a Kaleia mo koi? Mo Lupetoga konei, e fai matou i konei. Ia kati kona loa mu mea te tou kāiga i konei. Ke manuia te kāiga fou. Ka siki atu matou manuiga konei loa koi tupeli atu matou nei. Tou tagata kona koi fai. Koi olo fau a pulu o fatu. Mea katoa loa, kae fakaoti loa ma taeao ma. Mea lasi loa taeao. Kati tena fua te fakamoemoega ke manuia te kāiga fou ko lāua mo aso mai mua nei. Ia ke manuia te aso. A ko te fafine pea tena. E kāiga tatou, tena kāiga. Ia Solomona kena, nei ko kai nei latou, konei nisi vaega latou koi kofu mai o toku kei. Toki tena e fai ana logo. Ne logo a mea ia kana na e fai. Ai? Tala e kore. Ia tanga mea. O mea tena, mea tena. Io ko lau mea tena. Iska o latou konei kofu. Kei. Fai. Io, ke fia ia, ula kale mese. Ia, koi kolo kaloa. Koi fia ni, koi ni e. E posi te. Ia, mea nei ko te kau fai falaoa, te kau pei konei. Ia. Kāiga Samu loa tena. Nofonofo fakalei mai loa koutou ki te ata o faiga tena, ne? O tusi mai, o tou tusi mai tua, muli mai alafaga. Toega. Alu pe ia ko te store. Ia, mea nei ko te kau teina o nei. Oi, ia, e saga mai tau ka tau o pei Tutasi. Fafine fai loa te suisui konei e. Sei ko unouno ki lalo, ne? Ia ko Tutasi tena. Tutasi te ma, ia ko tena mo ko lo ko, e smile kae pau me te se me te no ka magi. Tutasi tena, ia. Sina tena, Nakanitoga. Oi. Ia ko Peta tena. Kiu te falaoa. Ia, mea nei ko te fale loa o Kaleia mo Lupetoga, tena pote nei. Mea kiu te falaoa, kiu te taga laisi, kiu te mea malemale konei falaoa. Te kau pei kona. Ka leva. Ta te kuli ki tua. Kali mea kolā mea le.